Muhokya Mini Irrigation Scheme neshangwa omuri Muhokya Town Council, kandi gavumenti omu mwaka gwa 2013 okurabira omu minisitule y'obuhingi n'oburiisa ekahayo eka zirikurenga omu 4,000 z'eitaka okutamu amaizi ngu kihwere abahingi ngu bagume nibanywisa emisiri yaabo omu bwire bw'ekyanda. Kwonka ekigyendererwa eki kikiremire bwanyima ya Edward Byaruhanga ori chairman w'entebe ya kabiri w'omuruka gwa Rutookye okubazibira ngu batatunga amaizi aga. Enturukya yaitu ey'obulimi titukuturukya kurungi habw'ensonga y'amaizi. Nibatwima amaizi. Haroho omusaija nibamweta Byaruhanga Edward Katiikoro, ni chairman LC2. Akamara kuhinduramu irrigation scheme nka niye nk'omuntu, kandi irrigation scheme egyo ekakorwa gavumenti, gavumenti yagiteekamu sente. Baitu we akamara kugihindura nk'eye. Twirukire nk'omu ofiisi ya RDC, RDC tasobole kutuyamba. Twairukire owa poliisi, poliisi tesobole kutuyamba. Boona ebi tukubaza tibasobora kubihuliriza. Bamwe omu bahingi bo nibagira ngu bakataho akakiiko akaraagume nikamaraho emyaka 2, kwonka Byaruhanga amazireho emyaka 7. Sente z'esolooza zonna mu sikiimu, chairman LC2 bazimuwa, yazirya. Kubanga twagamba omulimi agenda kuba nga asasula water user fee ya 50,000. Ate bw'oba ayagala okubeera memba, asasula 330,000. Kati ba memba basasula 330,000, na bano basasula water user fee wa 50,000, mu myaka 7, sente zonna chairman azirya. If the current situation is not looked at, I can see that in future the farmers are likely not to benefit as it was planned before. The only solution is that they should help us to make sure Byaruhanga is out of the scheme. Edward Byaruhanga, ou barikutunga akakumu, kwabuuziibwe aha nshonga egi, we naagira ngu ebyo byona n'ebishuba. Ekyo kituufu, eddamu eri mu ttaka lyange, naye eky'okuganira amazzi, tetuganira amazzi, kubanga toyinza kukwata omugga ogwo n'oguteeka mu ttaka lyo. Ate n'enyaanya bo tebamanyi na bya bulimi abo ababyogera, kubanga enyaanya toyinza kuziteekamu amazzi, n'ova ku makya kutuuka ssaawa 5, 6, amazzi nga gali mu nyaanya, zijja kwonooneka. Lieutenant Joe Walusimbi, ori RDC wa Kasese, naagira ngu yaamazire kuba naataaha omu nshonga ezi. I heard that a one man gentleman called Byaruhanga is becoming a problem, but we warned him. Much as he went to court, much as he is arresting anybody, people there, still people have refused him to manage them. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi.